Я поэтом стал случайно. Я мужик, как дед и прадед, деревенские печали и заботы мною правят. Чтоб мороз не выжег озимь, чтоб не съела сушь побеги, чтоб полней грузила осень хлеб в скрипучие телеги, чтоб жена ещё родила сына мне или дочурку. Я кровиночке родимой ложку вырежу из чурки. Прибегут соседи наши: Ваське пятого купили! Я устрою праздник каши, чтобы все досыта пили. Бригадир с весёлой лаской пробасит мне хитровато: ты поэт неважный, Васька, но мужик зато богатый. Василий Васильевич Климов — коми-пермяцкӧй гижись, фольклорист, Россияись гижиссез чукӧрлӧн морт, Коми-Пермяцкӧй округлӧн почётнӧй морт, Россияись культуралӧн заслуженнӧй уджалісь. Ен сетӧм сылӧ рам сьӧлӧм да лӧнь мывкыд, ыджыт вын да вермӧм, мед пыма радейтны да вылына донтны чужан му, Парма да сы вылын олісь коми-пермяккезӧс. Василий Климов кыліс кадсӧ аслас сьӧлӧмӧн, аслас лолӧн. Кытшӧм меным дӧнзьӧма сэтшӧм сьӧлӧм: и кылӧ быд дуксӧ, и адззӧ быд рӧм, тӧрӧтӧ пыд йиррезас му и кымӧр, и квать материклісь сто вожа юӧр. Думайті, квать шуля, кыдз коми нинкӧм, а вӧлӧмыт пӧттӧмтӧм менам сьӧлӧм. Лоас кык год, кыдз колис вӧра-видза Пармасӧ Василий Васильевич Климов. Еныс сетіс эта мортлӧ ыджыт туй, сувтӧтіс сы одзын ыджыт мог: сьылӧтны ассис Парма-гортсӧ, вӧррезсӧ и видззезсӧ, кайезсӧ и вӧрпиезсӧ, отирсӧ. Василий Васильевич Климов чужис 1927 годӧ март 20-ӧт лунӧ Заречнӧй Пешнигорт нима деревняын. Ӧтік кыдз да льӧмпу ӧтік, важкодь керку, вит ӧшын, да туёк, кыт ва кайӧтлі, да волькӧтӧм пӧластын. Гортісь нёпкӧт, гортісь мыскӧт менам йитсьӧма олан. Муна лун кежӧ, бӧр ни кыскӧ, оз сет зника, дзик висян. Берёзка какая-то простая, черёмуха, вот дом в шесть окон. Вроде ничего такого нету ведь. А я уже говорил, вам начинал, уедешь на недельку, вот уже тоска по дому, хочется быстрей. На самом деле какая-то тяга такая к дому. И я имею в виду не большая родина, а вот это, вот эти берёзки, да, тропинка, что по воду ходим. Лӧзыник синоккез быз-быз, синкыммез — быгалӧмӧсь шеппез, и паськытӧсь пель да нырпыс, а сёрниӧ некодя жеба. И мичнам пыд вӧрись ниндуль, но уджнам-кужӧмнам ме паськыт. Кыдз вужнас да вожнас понуль, паськала, нюжала чегласьтӧг. И натьтӧ артавны жагӧв, и мывкыдам чорытыс невна. Сьӧлӧмӧ кыдз гожумся тӧв, рамыник, личытик да небыт. Йӧз киӧн ӧгыр эг курмав, ырӧш да вина юи етша. Матькисьны ӧнӧдз эг велав, этшасьны-тышкасьны эг ешты. Внимательно, старательно сія уджавіс эта кыв вывын. Унаись гижас, черкайтас, вились гижас, видзӧтас, вот этадз буржык, и ешӧ ӧтпырись черкнитас, куимӧт слово или фраза гижас, вот висьтавас, вот это уже можно кольны. То есть не просто сія, количество сывӧ эз ков, сія вермис стихотворение или проза гижны год, вермис ӧтік вунӧн. Ойнас мыйкӧ да вӧтасис, асывнас чеччас: ну-ка, пока ме эг вунӧтчы, эта кӧ гижыштны, гижас. А сія тожӧ удж, ӧддьӧн сьӧкыт удж. Сывӧ ковис, чтоб миян коми народвӧ кольччис вот эта быдӧс. Миянвӧ сія ай, дед, прадед. А народысвӧ, и в том числе и миян коми-пермяцкӧй народысвӧ, сія литератор, писатель, поэт, прозаик. И не только. Ме бы считаю, что натьтӧ литература — сывӧн джыныс творчествоыс, а мӧд джыныс именно фольклор, вот этнография, вот это быдӧс. То есть гижны можно уна йывісь и всякӧйсӧ, а вот это быдӧс важ овансӧ, важ кадсӧ, быдӧс адззыны, гижны, мыччавны быдӧннысвӧ, вот сія, ме даже шуи, может быть, даже сія более ценнӧй. Наследие сія, кӧда кольччис, да, а сія всё-таки наследие, ме ещё раз висьтала, народнӧй. Творчество — это, конечно, не пес поткӧтны, не лым чапкыны сэтчин, не картоф пӧвсавны. Сэтӧн не только киэз, юр, син уджалӧ, но и лов уджалӧ. Вот эта ӧддьӧн бур. А кӧр мортлӧн быдӧс уджалӧ и ны коласын лов, эта уж медни бур, ме бы шуи. Любовь Афанасьевна, мый тіянлӧ медъёна гленитчис Василий Васильевич Климовлӧн творчествоись? Меным ӧддьӧн гленитчӧ Василий Васильевич творчествоись медучӧт челядь понда рассказ. Вот мыля гленитчӧ: сія гижӧма ӧддьӧн кокнита, челядьыслӧ сія тоже вежӧртана. Геройес сэтӧн 4-5-6 годся челядь жӧ. И кытшӧмӧн нія адззӧны ас гӧгӧрся мирсӧ, кыдз нія сійӧ вежӧртӧны и кыдз нія сы пытшкын олӧны кайезкӧт, поннэзкӧт, асланыс сверстниккезкӧт, кыдз игрушкаэзкӧт. Вот сія быдӧс этаын эм. И меным кажитчӧ, что вот эта торыс, эта висьттэзісь циклыс сы творчествоын меддона. Сідз кыдз сэтшӧмыс миян литератураын ӧддьӧн етша. А туйӧ шуны, что Василий Васильевич тіянӧс ки пӧлӧт вайӧтіс литератураӧ? Василий Васильевич меным медодз отсаліс кыдз морт. И только сы бӧрын отсаліс аслас произведениеэзӧн. Кӧр ме пондӧтчи гижны, сія уджаліс литературнӧй консультантӧн. И литератураӧ сія петкӧтіс миянӧс, ӧддьӧн унаӧс вайӧтіс. Ме точно тӧда, что Людмила Гуляева сы ки пӧлӧт муніс, Анна Юрьевна сы ки пӧлӧт муніс. И вот менам гӧгӧрся, менам кадся гижиссес мунісӧ быдӧс сы ки пырйӧт, сія нуӧтіс нійӧ, вайӧтіс миянӧс литератураӧ. Василий Климовлӧ вӧлісӧ вын сьӧрті литературнӧй творчествоись уна жанррез. Ми ӧні кылам гижисьлӧн произведениеэзын рам, мывкыда кывсӧ. Югьялӧ коми йӧзлӧн кыв, бипурӧн лэбӧ том литература. И меным гажа, этія бипурын югьялӧ менам ассяма бикыв. Вот сэтшӧм стихотворение гижи. Василий Васильевич Климов — это вына велӧтісь. Ме думайта, что кыдз одзза гижиссез понда сія вӧлі, кӧр уджаліс литературнӧй объединениеын и литературнӧй консультантӧн, сідз сія и бӧрья годдэсӧ, кӧр оліс му вылас, миян понда вӧлі вына гижисьӧн. Мийӧ быд юасьӧмӧн мунімӧ сы дынӧ. Мийӧ рекомендацияэзла и рецензияэзла, мед союзӧ миянӧс примитісӧ, мунімӧ Василий Васильевич дынӧ. Кӧр петісӧ виль книгаэз, вились мийӧ тэрмасимӧ сы дынӧ и мыччалімӧ, шуам: вот, Василий Васильевич, висьтасимӧ, петісӧ сэтшӧм книгаэз. Василий Васильевич ошкис, кытӧн видзӧтіс книгасӧ, кытӧн керліс кытшӧмкӧ поди замечание. И этна мероприятиеэс, кӧднӧ керӧны ӧні гӧгрӧса нимлун вылӧ Василий Васильевичлӧ, ме думайта, коланаӧсь. Коланаӧсь, что вӧлісӧ мероприятиеэс музейлӧн, вӧлісӧ мероприятиеэс библиотекалӧн, архивлӧн вӧлісӧ, и ӧні чулӧтӧны талун институт, миян Коми-Пермяцкӧй институт, и этнокультурнӧй центр. Быдлаын нія уськӧтӧны тӧд вылӧ Василий Васильевич Климовлісь олансӧ. Эта гажӧтӧ, потому что сійӧ кылӧны отир, сійӧ кылӧны нія морттэс, киннэз сувтӧны коккез вылӧ. Нія, киннэз сьылӧны, только пондӧтчӧны сьывны сылісь сьыланкыввесӧ, это учӧт пияноккез, учӧт типоккез, кӧдна ветлӧтӧны челядь садӧ. Ме думайта, эта быдӧс ӧддьӧн колана, сія бордалӧ и велӧтӧ овны. Татьяна Николаевна висьтасьӧ мероприятие йылісь, кӧда козьналӧм тӧдчана гижисьлӧ Василий Васильевич Климовлӧ. Литературно-краеведческое чтение, кӧдна мунӧны Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа кипод увтын. Эм сэтшӧм таво проект «Ниммез», и эта годӧ лоас лэдзӧм виль паськыт, ме думайта, небӧг, кытчӧ пырас информация не только Климов йылісь кыдз морт йылісь, но и сы книгаэз йылісь, а сідзжӧ мукӧд произведениеэз, кӧдна ӧння кадӧдз эшӧ абу лэдзӧмась, и эта лоас бур козинӧн быдӧнныслӧ, кин тӧдса и кин велӧтӧ бы Василий Васильевичлісь творчество. А талуння чтениеэз вылын ми казялам, ми чайтам, виль виззез исследованиеэзлӧн сы творчество сьӧрті. И это не только сы произведение сьӧрті, но и кытшӧм сылӧн кыв сы произведениеэзын. Сідзкӧ сія гижис не только кывбуррез, не только проза гижис, сія гижис пьесаэз, сія исследуйтіс миянлісь, коми-пермяккезлісь, фольклор, ӧктіс, чукӧртіс и лэдзис торья книгаэзӧн. Сія морт, кӧда вӧлі велӧтісьӧн мӧдік гижиссес понда. Морт, кӧда лэдзис ачыс книгаэз, сідзкӧ уджаліс издательствоын. Василий Васильевич медбӧрья годдэзӧ гижӧма эшӧ куим, шуам, многоактнӧй, да, пьеса. Кӧда шусьӧ «Иисус корсьӧ чой дорӧ», мӧдыс «Дзирыт гожум» и эшӧ ӧтік пьеса «Вот оз ло война». Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр лӧсьӧтӧ книга эна драматургическӧй произведение сьӧрті. Сія петас, и сэк ме сійӧ лыддьӧта и мыйкӧ жӧ висьтала бы вот эна пьесаэз сьӧрті. Василий Васильевич велӧтӧ вежӧртны олансӧ да не вунӧтны, не ӧштыны вужжез. Кытчӧдз эм кад, кытчӧдз эм вын, колӧ старайтчыны берегитны ассиным кывсӧ. Колӧ берегитны сійӧ. Вот сійӧ ме верма висьтавны только асланым кыв йылісь. А асланым отирлӧ мый висьтавны позьӧ? Конечно же, сійӧ, мый нія меным висьтавӧны, быдӧс бурсӧ кӧсйӧны, ме нылӧ тоже быдӧс бурсӧ кӧсъя. Берегалӧ оланыс дзик чукыля чӧрс, дзор кадыслысь луннас катьӧ. Ми вексӧ котрасям, тэрмасям кытчӧ, а югыд олан дорӧ на Шовкӧтӧ я кӧдзыд, гуркӧтӧ я гым, павъялӧ я лов дорын тӧвтчи. Сёдзлань орӧдчан, кӧть чегӧдз ни вын, кӧть син озьын сьӧдыс ни ӧвтчӧ. Менечки жӧ ечӧс и горшӧс уна, да сэсся кӧрчиныс оскалӧ. Вежӧрті неӧтрук быдӧс, а серна судзӧднытӧ колӧ и чӧла. Тэрмасьнытӧ умаля дыксьыны бур, кытӧн эстӧн шӧрыслӧн норма. Дак быдыслӧн аслас эм мера да юр. Тэ эн тэрмась, но эн сёрмы. Дак быдыслӧн аслас эм мера да юр. И тэ эн тэрмась, но эн сёрмы. Гортын видӧны, весёлысен шуӧны. Весёлысь тэ, весёлысь, шӧмъявдос тэ панялысь. Шӧмъявдос тэ панялысь. Мама горзы, мама горзы, ӧні ачым но вобран. Петавӧ весӧ додяв, силькан окесӧ дома. Силькан окесӧ дома. Силькан окесӧ дома. Муна лэчча ме посадӧ, ача паськыд ворота. Анну, Аннушка, патав, менӧ ва дорӧдз коль ва. Менӧ ва дорӧдз коль ва. Менӧ ва дорӧдз коль ва. Талун гортын ме гуляйта, а шын юрси шырасӧ. Прощай, мама, прощай, горт, мунӧ армияӧ морт. Мунӧ армияӧ морт. Мунӧ армияӧ морт. Йо-хо! Олӧм ордӧ кералӧм да вӧрын веськыд кӧзой, кӧзиней да горалӧ да кытшӧм мумӧн йӧз. Кӧзиней